समदिरकुन जय सेवा, नन्ना मंगम विषयमरो जंगुबाई चानल। इगे मोमुटु सिद्धि कसातक वातम, शंभु महादेवना शिवलिंग मंता इदु, इदु शिवपिंड आंदु। नेडु मावुरु कोयतूरु कोयराजलीरु तोलेतल बस्केडलो जंगुबाई नालतेरे मोदडल बस्केडलो मराट इगे सूडतेके अगा बूट लवडी मंता। अगटल इगे येर तुंगसी वासीके शिवपिंड शंभु महादेवना पूजा कीवल आंदी। बति नेडु बेक संजर मंता समाज इतेके तेनु पेंदुन परिगेस्ची दुसरो बव बव पुना पेनकुन नेडु पूजा कीसर मंतेर। अनि इचोर सोकना पेनु पाव मायवलु नेडु आवकुन सुट कीसी दुसरो कीसर मंतेर। तना मावरु कंपूरु किनका बारिकराव स्वामी आंदुर, ओरगिरे नालु रंड मुस्ती विहानु। जय सेवा। जय सेवा। इदु नेंडु इदु शिवपिंड आंदु इदु। मावा इदु पृथ्वी गडे मानेकने इदु गडे माता आंदु। नेंड नाड़ी इद आयमके नेंड इदु देवस्थान कल्ली इद गडे मानेकने इद माता अस्के इद बतल इंजेर इतेके इदु शिव अनि पिंड, शिव अनि पिंड। तेनक बतलगिरे संकटगिरे बतलगिर मंदार तेरे इदु इन पीसी इन ताहतेके संकट मनंता सेल्वेके सोडियो अल मतिके तादंता अनि सोनवाल सेल्वेके इदु पियंता। अहनु तेनगंडी पालु दहित अभिषेक इतेके इदु गायमुखनगा तोड्डीतल येर सोडिसर मंता। अस्के इदु सिद्धि कसा वासी सिद्ध आसी येर तुंगसी वासीके तप्पा सोदवालु जागा आंदु। इदु महादेवना जागा आंदु। शिवपिंड इतेके बतल इनवालु समदिरकुन करे मायना नेडु। ई जागातगा वासी दुसरो गिरे कीसर मंतेर इदु, इगे महादेवल मंता, इगे गणेश मंता, इगे बतलगिर मंता, बति ई जागात रोपो आतल बताई कीवल सिले। इंजेकुनु ननुंदी समदिरकुनु जय सेवा कीसर मंतुनकी, नेंडे शिवपिंड इनवालु इदु परोडाले सिले की, इदु पार रोपोडल मंता, सिलेतेक तेरे इचोर इचोर कई रोपो पोच्चेर मंता, इंके तुंगतांग शिवपिंड कीतेके इचोरे मनंता। इद बस्के तोलेता गडे माता आंदु। तेनगा नोमटु इद पूस मायना, पूस मायना इद पुन्नाकुन नेटी बस्के गिरे पुन्नाकनाये पूजा मनंता। मावा समदिर बावगिर पेन पुन्नाकनाये पूजा मनंतांग, बति मावुर बस्के सुड़ा मावा पेनकुन तारीख सिले, टाइम सिले आन कीसेर मंतेरो। बस्के गिर बावनांगिर पेनक मनी, पुन्नाकनाये मंदाना। इंके समदी समदिरकुन जय सेवा, नना मंगम विषयमरो जंगुबाई चानल। ते वंटसालातक मंतुरकी दयकीसी पूजता कार्यक्रमनगा। इगे गायमुख दिस्सेर मंता, अगटल शिवपिंडल। येर आई बदे पाल वेड़ीतेके बाहरी वासी, बाहरी वांता। इगे पूजता कार्यक्रमनगा संगरे मावोर तोंडप्पा राष्ट्र प्रधान कार्यदर्शी कोडपा नागेश साहबना बाई जंगु भगवंत इते ये पूजित केसे मंतो। आने मावोर जंगुरु उदन मराट काल करे। मराट कोय काल करे।